Tæ ka yung ka sem yong Jeff, sñiawsih bha ko i bha ym yoh khon ka lok u. Wei hadooh katni le, dang kynmoo bha u i pyrtuid yong phi. Wei wa ong le, kwah bha phi u yoo, tæ kamnu jait man phi katni. Jeff, da slem bha ki por, bun tylli bha ki sngi ki bnai wa da lai. Katni ym ju sñiaw de wa kynmoo cha kitu ki por wa dep chadien. Ym yoh de le wa bun jingmut jingpyrkhat wa ka slai me. Nei bha maya le, da maya hi me kamai, itu le, itu jingmut phi tæ nong. Da yoh lai bait ki tæ jingim phi da yoh pait le. Da kiwi wa pait tæ kamtæ hi, yoo ki kamwa biang bait waroh, tangwa ym tip wan ki yi yi le. Nei bha, tang kiwa da man ha lade, kitæ donhi kiwa sñiawthooh itæ jingeh, wei jingjynjar. I ki ong me kamtæ, man hadooh katni le dang em me mo itu wa yut wa thut ha jingim yong me. Vicky, nga tip hi o i pyrtuid yong me. Tangwa ym tip wan o i jingmut jingpyrkhat yong me. Yoo le ya katæ ka jinglong jingman yong me, kawa pa sujrong. Tang ym yoh wan o u yoo itæ jingmut jingpyrkhat, wei jinglong jingman yong me, wa em chapoh yong me. Tæ ya nga le, ha ka jooh u kurkom, yoo me ya nga katæ. Sa yoh nu yoh u bun pyrkhat itæ, ka khih ka khan le me u pait u yoo, ka yung ka sem le da em hi, ka lok ka jor da yoh em hi. Mynstep ngi da yoh u sei khon de le, biang hi no. Me skhiat, ym ju em khana prom me, spang kamai de. Oho, i ki ne? Yoo me, kamni u em roh me roh nga. Kamai, ym em khon ko. Kamnu tæ ne? Ong i doctor em kjut ko. Hap duk ko lai sumar. Wei, itæ kjut em ha ka le, lada sih bha ym yoh khon de. Lada em bha tæ, boi ye u yoh. Tæ ni u dep le, ong o phah sumar ka, ong doctor, yang chwa, dih chwa de dawai. Tæ, boi dang ye ti kjut bha. Itæ roh yom, sñiawsih o. Wei, ymtoh hi le du nga sñiawsih. Waroh hi ka yung ka sem, wa sñiawsih bha itæ. Wat ka bei pun le, sñiawsih ha ko. Ma da yoh sang o, wi chong wa ka da tikna. Tip, boi man hi i kamni le. Boi katni, da yoh hi ka bei pun, pchat ksu. Han sep ai e, wa thrang, wei yul tio, u yoh wi chong sah wa ka. Han pia, jia di i kamtu, flop wat, waroh i jait. Tip, kamnu jait ko mai Vicky katni? Tip, nga le ju yoo, ju chem ra tu bru katni ami Jeff. Nga le, la du tu i por wa chrai ko nga, wa ong ko nga wym kwah de ko nga u yoo, wei ym kwah de ko nga u kynmoo. Sñiawsih bha o. Mne sarom de o tang u i chem wa ka le. Tangwa em hok hi ko nai wa chrai nga. Nei bha waroh le i jingbakla yong nga hi. Tæ Jeff, kat tæ le da slem ha i chong i. Nga jan da hoi lai o i chem ni. Tæ me le boi pyrkhat ra hi re bha ka lok me. Ja ni tæ la yoh khon i ko se. Ma. Tæ i chem ni nga la tæ. Da tikna, hadooh katni, wym wiar skhiat i maya, wei kynmoo i phi, hapoh mynsien yong nga. Kamnu jait phi katni, kwah bha phi u yoo, tip phi wan dang kynmoo i phi nga mai. Oi, Priang. Ym ye ka rah ne khoo. Ym ye ka rah ne khoo? Itu pynhiar ka me hini ne? Wa pynhiar ntu gari heini hon tæ man gur ka rah lai bot cha yung. I ki ym phah du he ne, phah du me, chnu ye em ka rat to. Em wa he. Yi tir khoo me. Ya bai khian. Bai khian, ki ym phah kan da pa khian. I pa khian tang ka dur re ti miat bha hi re da yut o. Da yut o? Pe, da jngai mne yung da bai khian me. Ip pa ye. Pe jahan itæ, pe, nga lai bo me ong yang gari se ni han pe ya slem da gari wan. Pi nom tæ u rah ai me. Chino tæ bai khian mine, yur ka? Tun tu chino lai ko. I ki itæ? Oh, biada kong mo. Oh, dan din him mura. Tæ ar kpoh ani bru pia. Tip mlino lok amai. Oh, han pia ini yung phi mo kong ju wan ke lai ke ga ro chka tu le. Ha o. Tæ chait phi nong ki? Biang hi, phi wan? Nga le biang hi o. Tæ khublei chiboon mo wi kiwa rah phi o nu khoo cha yung. Nga dang pyrkhat o ong o boi ym ye tu khana o rah mai u slem mo ha tu tem poi yung. Tæ em bha than wi chem wa phi tæ dang poi yung khoo. Um phari kong to du kam i tæ tæ. Bai khian, nga lai wan o mo, wan mo chibet. Ta. Tæ leno u bru phi katni kong? Ym em bru wi ki du wi. Ha? Kamnu itæ? Mut ni khon wa pun phi tæ yong u Jeff mo? Du wa yoo phi nga kamni. Tæ khana ba o phi jingsakhiat. Toh hi wa ong phi ni khon yong u Jeff. Tang ym em tip u wa pun khon o. Yei ki kamtæ ym em khana phi oo mo? Ym em kwah o u khana ya oo. Ma khana ya oo le ym em kam hi. Ym ye tang wi chong lang wa i. Wym poi pyrkhat o, wa u Jeff, su yoh khon u. Ma da u tip u Jeff jan, kmen bha u. Wa ye u ong, ma da wan sah lang chong lang u wa phi katni le. Nei bha katkam khana u Jeff ya nga, katu ka lok wa i chong i sah u kat tai. Ym em khon ko. Tæ ka yung ka sem yong Jeff, sñiawsih bha ko, i bha ym yoh khon ka lok u. Wei hadooh katni le, dang kynmoo bha u i pyrtuid yong phi. Wei wa ong le, kwah bha phi u yoo, tæ kamnu jait man phi katni. Ym em wi ki kwah o u tip u, nei bha nga ym em kwah u pynjot pynpra ya ka yung ka sem yong kiwi. Tæ phi le ham khana re ya oo, ini wa jia nga waroh. Ta, tæ kong, kat tæ la nga u lai chwa o, wei da sngi nga tæ nang u lai chwa dukan. Ma. Ta phi. Tæ ka yung ka sem yong Jeff, sñiawsih bha ko, i bha ym yoh khon ka lok u. Wei hadooh katni le, dang kynmoo bha u i pyrtuid yong phi. Wei wa ong le, kwah bha phi u yoo, tæ kamnu jait man phi katni. Tai. Oh, yoosuk sang o pun khon phi kamni. Nga le kwah sang o u pun khon kam kiwi han ki bru. Tang tip i ki ti ym yoh kamni. Hi ki ym em lai doctor phi mo? Lai hi o. Tæ ong ki doctor nga wa em kjut pha. Tæ hap duk chah sumar. Tæ ti wa yom yoh. Kamtæ ner kam ong wi ki. Ym pu em mai chah sumar katu ka lok u Jeff. San a sang o Jeff, wa ka yung ka sem u, wa chem jingeh ko kamtæ. Tangwa u leh wan de kamnu. Yong ym thoh hi ka bha ka nasib wi chong lang wi sah lang chirup. Tæ tip hi der ka. Toh kyrmen chin ka sngi u Blai krat hi u kyrkhu i ki.